ज्वजलपा, नमस्कार। असंयु झी इटाचापाई सन्दर्भय् खँ ल्हायेबलय् झीसं श्रावण 6 गते गुरुपूर्णिमा दिनय् थ्व निर्माण सुरु यानागु खः। आः झी लगभग चाहिँ नि 95 पर्सेन्ट ज्या क्वचाये धुंकूगु दु। आः थुइत चाहिँ नि झीसं असंयु थ्व महत्वइत चाहिँ नि अझ थुइत बांलाकेत चाहिँ नि झीसं छु याये बिचाः यानागु दु धकाः धाल धाःसा असंयु चिनारी सहित तयाः चाहिँ नि अन विदेशी पर्यटक वल धकाः धाल धाःसा असंनिसें कयाः झीथाय् दु बा बय् युपति दुपति छु परिचर्चा कार्यक्रम अन च्वया तला चाहिँ नि झीसं याये जूसा चाहिँ नि व कार्यक्रमइत अन न्ह्याकाः चाहिँ नि पर्यटकत छगू च्वय् असनय् चाहिँ नि वयेबुति वातावरण तयार यायेगु झीगु कुतः दु। नापं तुं थ्व आः छुं 15 दिन लिपा चाहिँ नि अनयु ज्या पूवंक सिधइ जू र थ्व चाहिँ नि झी 1 महिना भित्रय् झीसं चाहिँ नि असं इटाचापा चाहिँ नि झीसं उद्घाटन यायेगु नं बिचाः यानाच्वनागु दु। भोटाहिति चाहिँ नि ख्वां गनेद्यः, विनायक धकाः नां तःसा नं ख्वां गनेद्यः धकाः नां तयातःगु दु। व देगः नं झी दय्के धुंकूगु दु, पूवने धुंकूगु दु। उकिया नं उद्घाटन झीसं 6 गते यानातःगु दु। 1971य् भोटाहिति टोलय् झी चाहिँ नि, 1971य् किपालय् चाहिँ नि अन छगू फल्चा दु। नाप नापं तुं व देथाय् ल्यूने नं छगू फल्चा बाखं कनेगु यानाच्वंबलय् फल्चा दु, तर आः चाहिँ नि व 42 साल लिपा व मदय् वने धुंकूगु जुल। अले जूसा व न्हापा भचा ल्यूने लाःसा नं आः अन साझा बिल्डिङ भवन दय्के धुंकूगु कारणं यानाः व थासय् दय्केत झीत असम्भव जू र बिचय् चाहिँ नि थ्व लथाथ्व दये धुंकूगु जुयाः ट्रान्सफर्मर दुगु कारणं यानाः उइ भचा न्ह्यःने वयाः झीसं दय्केगु दु। व नं ज्या पूवनाः कन्हय् 6 गते तुं उकिं नं उलेज्या जुइत्यंगु छिकपिन्त जानकारी। कुना टोलय् नं छगू न्हापांनिसें प्रख्यात छु दु धकाः धाल धाःसा ध्वाखासिं, ध्वाखासिं धकाः धाइ। तर पुलांपिन्सं ध्वाखासिं, ध्वाखासिं धकाः धाःबलय् चाहिँ नि सिंया हे ध्वाखा दइ धइबलय् विश्वास यानातःगु। तर अन पुलांपिन्के न्यनाबलय्, पुलांया इतिहास स्वइबलय् चाहिँ नि छु सिद्ध धकाः धाल धाःसा वास्तवय् अन दायाँ बायाँ निम्ह सिंह दु जुयाः व ध्वाखासिं, ध्वाखासिं धकाः धाःगु जुल। अथे झी काठमाडौंय् तुं वःगु च्यागू ध्वाखा मध्ये झीथाय् थ्व भोटाहिति व असनय् नं, झी कमलाछिं नं थ्व ध्वाखा दुगु जुइच्वन। आः चाहिँ नि झीसं व अन दुने सिंहयात पुनर्स्थापना यानाः चाहिँ नि सिंह नं तये धुन जुल।